Testing, testing. Iwe, kinisou ngeni Pastor Victor. Sa fengeni we praise the Lord. Praise the Lord. Kinisou ngeni Kot ren ei ran fo, sia pwan tufichin manau fengen non, emon me emon kich. Ese wor emon neich ese pwe tongeni era pwe ach manau pwisin non ach pochokun me ach tongeni. Ach pwe chiwen nom rech ei ngasangasen manau, esisinen an Kot pwe chiwen fang ngeni kich pwan time. Ach sipwe aier. Paipen era pwe iteiten ran sipwe aier. Iteiten ran sipwe chok en me kakkaton manauan. Mano iteiten ran. Iteiten fansoun meinisin sipwe chok en me cheki manauan me aier non fansoun meinisin pwe site serengau. Kich meinisin mi chok nonnom non ei futuk. Iteitan kich mi chok fiu ngeni ei futuk. Iwe, mi chok require. Emon epwe era pwe ese chuen need an epwe aier, iwe, a ina toau na seni Kot, pun emon a era pwe a naf, a perfect. Iwe, ese chuen need ewe Kot. Me fansoun meinisin kich mi chok need Kot an epwe nom rech. Sipwe chechemeni pwe ei futuk alone, ese wor Kot, iwe, ngau. Ina pun ekkei mettoch, ekkei osukosuk meinisin sia kan kuna won fonufan, ekkei chon nimanau, chon osukosuka aramas, seni met ekkei, nge seni an Kot ese chuen nom. Ese chuen wor tong pwe Kot a absent me non manauen aramas. Ina auchean ach keepini ach ei relationship ngeni Kot. Ikenai, ua mochen sipwe poraus won ekkoch scriptures, ua mochen upwe ekis eniwini ekiekich, akkaewin ngenikich nupwen sia kan pwan complain fan ekkoch. Iwe, ua mochen upwe mo eniwini porausen ekkoch chon Israel me non ar ra tou seni Isip. Pwe iei met a fis non fonufan ikenai. Napengeni kich aramas, nupwen sia tou seni Isip, iwe sia nonnom non an Kot ei church, ika sia nonnom non ach pwe kan ngeni Kot, me nupwen fansoun osukosuk me riaffou ra tota, iwe sia pwan mochen niwin sefan ngeni Isip. Iwe napengeni kich mi sa ekieki pwe sia aier, sia tou seni Isip, nge ennetin Isip mi chok nonnom rech, ina pwe mi mecheres ach sipwe pwan chiwen ekieki Isip. An chok angei sefani met ekkewe, ewe pinukunuk ngenikich. Mwen ach sipwe tonong non Old Testament, woch sipwe anneani Aewin Peter. Aewin Peter sopun 5, wokisin 7. Iei, epwe iei ach pinukunuk nupwen sia kan tonong non ekkana sokkun mettoch. Usap sinei ika napengeni kich sia kan anneani ei scripture akkom. Iwe kich mi pwan rongorong ach afanafan, anneani, afanafan won. Usap sinei met ach kan ekieki, napengeni chon afanafan kan era pwe ei scripture era pwe sipwe fangeta ngeni Jises ach kewe tipis, ren an era pwe, oupwe nikiti ngeni Kot ami ourek meinisin, pun i a ekieki met oupwe feioch ren. Praise the Lord. Ach kewe ourek meinisin. Oupwe uwata ngeni Kot ami ourek meinisin. Iwe, nupwen fansoun sia anneani ekkei taropwe, iwe, apply ngeni ewe church. Apply ngeni ekkewe ra baptize in Jesus' name, ekkewe aramas ra followers of Jesus. Pwe nupwen iei a anneani ewe mene poputan ren ekkewe aramas Israel. Pwe nupwen ra tou seni Isip, Kot a fen emweni ir seni Isip. Ra nom non ewe fonupon, ra kuna ningen Kot, nge ina pwe mi chok chiwen ourek. Iwe mi chok chiwen nuokus, not even met ekkewe forata repwe ekieki ar repwe niwin sefan ngeni Isip, ese naf ar nukunuk. Not even nuokus ngeni met epwe fis ngenir, ra pwan ekis monukano met ekkewe manaman mi fis ngenir me mwen ar repwe tou seni Isip. Pwe nupwen fansoun an Kot tinano Moses ngenir non Isip, mei wor ekkewe manaman Moses e pwar ngenir. Moses a fori fan iten ewe Samon. Ekkei manaman, ekkei met mi fis ngeni en me ngang nupwen fansoun sia tou seni tipis. Iwe, ururun epwe ina met sipwe kan nenne sefan ngeni, met mi fis ngeni manauach. Nupwen kich mi nonnom non tipis, kich mi toau seni Kot, nupwen Kot a kori kich, ina ena esisinen an Kot manaman, pwe emon aramas ese tongeni an epwe chok kori emon me nukun pwisin Kot. Amen. Iwe nupwen fansoun Kot e kori ekkewe chon, aramas Israel, mi pwan ngeni ekkewe sokkopaten manaman. Amen. Iwe nupwen ra tonong non ewe fonuapo, nupwen Kot a anomur non ewe fonuapo, pwe e fori ar repwe ready, repwe monnota ngeni ewe nukunuk. Ina usun pwan en me ngang non ei fansoun. Non ach nom non ei church, esap iei fonuen pwon sia nom non. Non ach nom non ei church, iwe sia poputa ne nukunuk, ina pun non ei non pwata repwe, non puken Efisos sopun 5, an ena war kana scripture, iwe pwan ngenikich pwe ena pun a fansoun epwe niwin sefan, esap epwe angei out of pride. Pun wan we, meni meni mwoch pun ran nimenim non konik, ina kapas. Ina met sia fori non ei church ikenai. Pwe sia baptize in Jesus' name, iwe sia nom non ei fonuapo. Usun chok pwan ekkewe chon Israel non ar nom non ei fonuapo. Iwe non ach nom non ei church, mi pwan chommong ach ourek. Met ei scripture era, pwe angei ami ourek meinisin, wato won ewe Samon. Pwe sipwe pwisin wato won ach ourek, stonach sipwe wineni. Iwe ourek, esap ach tipis, pwe ekkoch kana, ach kana ourek, nge met kana, ach kewe popun ach tipis. Esap ina ach kana ourek. Ach kana ourek, met ekkana mi an riaffou non manauom, manauom non ei church. Ese naf ren, ese wor emon epwe fori tipis nge epwe ourek. Chon enjoy tipis, chon nom non tipis, chon usa kana ourek, ese wor kana epwe ourek. Pwe ir wesen enjoy, pwapwa. Me iei a wor ourek ren ewe church nupwen sa tou seni Isip sa nom non ei fonuapo, iwe mi kana ia ach ourek. Pwata a wor ach ourek, pwe ese naf ach nukunuk non an Kot, met Kot epwe tongeni fori ngenikich. Ina met a wor ar repwe ourek, ekkewe chon Israel non a fis met ekkewe fan iten met, ese naf ar nuku, watte ar nuokus. Pwan usun en me ngang ikenai. Iwe, ikenai, a tongeni a pwan ach complain. Iwe sipwe anneani pwe scripture. Sipwe anneani Numbers sopun 14 wokisin 1. Omw ach sipwe soposopono. Ach chok sipwe ekis anneani Numbers sopun 14 wokisin 1. Ach chok sipwe ekis anneani met mi fis ngeni chon Israel ren met ei poraus a 4 wokisin 1, oupwe tawari ia tara. Aupwe ne anneani seni iei, seni iei. Mwirin ekkewe aramas Israel meinisin ra neuomong ne puchor o kechiw non unusen ewe pwin. Iwe ra nani ngeni Moses me Aaron, o urenir, aupwe fen mano, mano chok non ewe fonu Isip, ika aupwe fen mano non ei fonu, fonuapo. Pwata ewe Samon mi Napanap a emwenikemi to non ei fonu, pwe aupwe mano non maun? Nge punuem me noum kewe semirit repwe oono. Epwe fen och am aupwe niwin, eni epwe fen och am aupwe niwin sefan ngeni Isip. Non wokisin 4, iwe ra kapas fengen nefiner, ousipwe ne finata emon nouch souemwen, pwe sipwe ne niwin ngeni Isip. Praise the Lord. Nengeni pwe met ena a fis, ra poputa ne complain, complain ngeni Moses. Iwe fan ekkoch a kan pwan fis ngeni kich non ei church, pwe nupwen a fis ekkei mettoch non ei church, sia kan complain me nouch kewe nouwis, nouch kewe souemwen sa, pwata chok i ureni kepwe baptize, mettoch sipwe fen manau ren. Me usun ai fen baptize, ua fen osupwang. Pwe ina usun ach sa complain nupwen sa kuna mettoch. Nge met ena epinukunuk, 1 Peter era, sipwe angei ach kewe ourek meinisin sa wato won ewe Samon. Pwe iei pwe use ekieki. Ach kana ourek, kana ourek nupwen sa nom non ei fonuapo, iwe a fis ne sokkopaten osukosuk, iwe sa nukunuk mang. Nengeni met a fis ngeni ekkewe aposel nupwen fansoun ra sa waru si, waru me ra wa waru. Nupwen ra meni ita ekkewe ra, iwe ra usen ourek, ra nuokus, iwe ra fongunata ewe Samon. Met nge sipwe ne mano, nge met a ereni, ifa usun ena nukunuk. Ewe Samon mi Napanap, nge ina mwo ngeni nukunuk mang. Iwe en me ngang sa weito non ei church nge fan ekkoch sa pwan nukunuk mang, tori ach sia fen, pwe sia tongau ena, pwe sia era pwe iwe ai ese wor ena achocho. Nge Paipen a pwan ngenikich pwe chon achocho tori soponon repwe kuna manau. Ina ach ena epinukunuk ikenai, pwe sa nom non ei fonuapo, sipwe fen kinisou pwe met Paipen a pwan ngenikich pwe non Old Testament, ew nios ngeni ach ei fansoun ikenai. Pwe ra achocho, achocho, nupwen ra nom non ei fonuapo, mwirin ra tonong non ei fonuen pwon. Iwe, en me ngang sipwe kinisou pwe iei sa nom non ei fonuapo. Iwe, a chok nusun ewe fonuen pwon. Iwe, emon epwe niwin sefan ngeni Isip, emon epwe pwan niwin sefan ngeni, ika osi etto me ia, sa fen osupwang, pwe sise tonong non ewe fonuen pwon. Emon epwe achocho non ei church tori soponon, ina we ika sipwe tonong non riaffou, tonong non sokkopaten weires, iei era pwe, oupwe wata ami ourek meinisin won ewe Samon. Ina met Moses e ani anukunuk ngeni ekkewe chon Israel. Pwe pwata oua nukunukumang, pwata ouse kuna ekkewe manaman mi fis ngenikemi non Isip? Pwata ouse kuna nukunan Kot manaman non met e fori ngenikemi? Iwe pwata ouse apinukunuk non ei atun pwe mi wor ena hope ne soponon sipwe angei mwirin ach achocho? Sap pwe sap. Ause nanangau sipwe no ngeni Exodus. Exodus ruanu. Ruanu, sopun. Iwe sipwe anea, sipwe fiti. Esap iwe usun minne amaiua uronuk me Isip. Iwe ra kan kuna ngeni Moses. Iwe repwe ne fen apungu Moses. Esap iwe usun minne aiua uronuk me Isip. Pwe kopwe chok nikitikemino, pwe aipwe angang ngeni ekkewe chon Isip, pwe epwe fen murinno ngenikem, pwe ekkewe chon Isip repwe nounikem amanau, nap seni am aipwe mano non ei fonupon. Amen. Ready? Ra ese complain ngeni Moses. Pwe met pwe kese fen nikitikemino me Isip. Nengeni, ami fen ira pwe kopwe nikitikemino. Kosap, mi fen och aipwe fen slave, nap seni aipwe ne etto iei, a wor riaffou. Fan ekkoch, ngang mi nuku en me ngang, ngang a kan pwan kapas eis rech. Nupwen sa nom non ei church. Nge puken James, sopun 1 wokisin 2, era sipwe fen pwapwa nupwen sossot a torikich. Pwe sossot epwe sotuni ach nikitu, ach engino, ach peise. Nge pwarata pwe nupwen a torikich sossot, iwe Kot a poputa ne build-inikich. Oupwe katon emon monukon, emon semirit a marita. Pwe sipwe chok osene, tumunu echu, kisa mo minano pwe ekis mo met, ina pwe marita monukon apwangapwang. Nge ka semirit si, a marita, ekis mi pwan fori ar repwe mokutukut. Iwe repwe pochokun. Repwe mefi metek me met non ar marita, repwe pochokun. Ina usun en me ngang non ach nom non ei church. Non ach nom non ei church, nupwen riaffou me osukosuk epwe torikich, iwe sipwe fen pwapwa. Pwe ekkana sossot e fori ach sipwe pochokun, ach sipwe esipawono non ei angang. Iwe sa apinukunuk pwe a wor neniach non ei fansoun soponon. Sisap tonong non osukosuk me riaffou, nafangau me met, me met, sipwe ne kick out me met, sipwe ne, emon a oput kich, iwe pai sa niwin ngeni Isip. Met en, a men auchea sipwe sinei pwe nupwen sa nom non ei church, iwe sipwe nikitu ngeni ekkana sokkun mettoch, a ewe chok ren nupwen, met ekkana pwan masoun non ach manauach kich souneng. Ururun sa nom non ei church nge ururun sisap chon foti emon. Paipen a affata ngenikich non Nupwen Kei Toropwe pwe kesap foti emon. Pwata, nupwen ka foti emon, iwe kese fen tipis ngeni emon noun, nge ka fen pwisin tipis ngonuk. Pwe a winiti eu burden, epwe winiti eu osochou ngonuk nupwen kese epichano emon noun. Ina pwe Kot era pwe, vengeance is mine. Nikiti ngeni Kot epwe wisen ani ach kana maun. Nge met sipwe chok fori, forgive emon pwe sipwe free-nikich. Pwe nupwen sa anonga ach song ren emon, iwe kich sa wanong koput an epwe etiano neni tong non manauach. Nupwen ese chiwen tong non manauach, Kot ese chiwen nom rech. Pwe Kot i tong. Ina pwe nupwen si chou ren emon, nupwen si pwisin iotek ngeni Kot sa, ua fang ngonuk mettoch meinisin. Iwe ina kopwe pwisin mefi ena pan epwe tetiw pwe Kot a wisen ani ena chou. Ina pwata era pwe, ouwato ami osochou meinisin, ngang upwe mwarei. Ach kana osochou meinisin, fang ngeni upwe wisen mwarei. Ach kana riaffou, ach kana ourek, metek nupwen ach chou ren emon. Ururun sa nom non ei church, sap tongeni ach sipwe pwan chou ren emon. Ekkoch sa era pwe kich mi achocho non ach manau souneng kese tongeni ach sipwe forgive emon. Ika kese tongeni omw kopwe forgive-ini emon, iwe emon noun kinamwe ena nge ka fen tipis ngonuk. Ka pusin wau ena burden non manauom. Ka pusin wau ena koput non manauom, ina epwe etiano neni tong. Nge nupwen tong ese chien nom rech, iei met a fis non fonufan ikenai. Ese chien nifinifin ewe ran iei. Emon a tongeni chok tonong non sukun, pekki ekkan semirit. Tonong non fan, pekki aramas, nien aramas fan iten met, Kot ese chien nom non manauer. Tong ese chien nom, pwe re mut ngeni koput epwe nemenem. Nupwen sia chou ren emon, iwe sia suki asam ngeni koput an epwe nemenem non manauach. Ina kopwe pusin kinamwe, pusin free, forgive emon. Ikkana napanapen ach sipwe fang ngeni Kot ach kana burden, ach kana osochou. Nupwen sia chou ren emon a winiti ach osochou, sia mwarei chok iteita, sisap tepereni pwe sise kuna mettoch mi wor, a tekis mi pene mwarei nupwen ach oput emon me ach chou ren emon. Iei met mi fis ngeni kich chon Israel. Nupwen fansoun ra tou ra nom non ewe fonu pwe ra tou non ekkei sokkun mettoch, ra pwan niamam, ra pwan mochen niwin sefan. Usap sinei fitemon neich sa niwin. Fitemon neich sa nom non Isip ikenai nge sa nenneto, sa niamam. Nge Kot mei fang ngenikich pwan chance. Ina pwe wor manau rech pwe sipwe katon manauach a ifa neniach sa pwan niwin sefan ngeni Kot. Pwe kich mi chok chuen nom non ei fonupon. Iwe ese fat inet sipwe tori ewe fonu pwon. Met ekkewe esisin meinisin Kraist e pwan ngenikich non puken Matiu sopun 24, iei a fis meinisin. Met ekkei sa utiwit ngeni chok, an epwe niwin sefan. Are Kraist epwe niwin sefan, iwe ina ewe fonu pwon. Ian we sia monnota ngeni. Iwe sap ani eurekin semwen, ani eurekin mano, ani eurekin met ekkan, pwe 1 Piter sopun 7 a era, wata meinisin ami kana eurek woi, pwe ngang upwe wisen uwei. Eurekin ese naf moni, eurekin semwen, eurekin an aramas oput kich, sokkopaten eurek meinisin, mut ngeni ewe Samon, epwe nemeni. Mut ngeni ewe Samon epwe wisen ani ach kana eurek. Praise the Lord. Pwe era, wato meinisin ami kana osochou, pwe ngang upwe asoso kemi. Iwe ina sap tepereni ena osochou, fite ena paun rice mi ekin nupwen om oput emon, nupwen om kese epichano emon nan epich chou ren, e mi chok ekieki nimen paun rice. Iteiten ran kopwe pere ne tini iotek. Ina pwe Paipen era pwe ika pwe ka chou ren pwium we, nge ka wato om asor, nge ka mefi pwe mi chou ren emon, iwe fen etinakko, pwe etiwa om asor, etinakko, a wor kinamwe. Pwata, kopwe pusin free. Om kopwe omusano emon, esap fan iten ewe aramas, nge pusin fan itom. Pwe nupwen ka omusano emon, iwe ka free. Met ena ewe aramas epwe ngonuk, a pusin nefiner me ewe Samon. Met ei Samon epwe fori ngeni. Pwe meinisin sipwe tonong non kapung ach foffor. Ese wor emon epwe tou seni kapung. Kich meinisin sipwe tonong. Nge ach sipwe free kich, iwe, wati ena burden. Kena nomwo. Iwe usun met, sisap apuru usun met mi fis ngeni kich chon Israel. Ar kei mettoch ra blameni Moses me Aron, ra tipeni pwe tipisin pwe re weiro, nge ra menukano pwe mei wor ewe emon epwe ekichou. Sisap tongeni blameni nouch souemwen, nupwen sa mochen niwin sefan ngeni Isip. Iwe sipwe achocho ngeni, sipwe chechemeni pwe Kot e finikich, ach sipwe tonong non ei church. Esap finien ekkei souemwen. Esap finien pastor ar repwe, ngang kopwe tonong me kopwe tonong non ei church, pwe pusin finien Kot. Nge kopwe nikitu, pwe ka tonong non riaffou, mut ngeni Kot om na riaffou. Epwe wisen nemeni. Nge achocho tori soponon. Ena soponon epwe ka sia ngeni, ach mano won ei fonufan. Eni Kraist epwe niwin sefan non, eni pwan fite ier, rue ier, me mwirin iei, nge mi tongeni mano nesor. Ina ena sipwe achocho ngeni. Ach ena fansoun mano pwe ese fat. A iei chok kukkun pwan ach aninis. Amo ita sipwe chechemeni. Ika sa pwan wor ach kana eurek me sa pwan mochen niwiniti Isip, tumunu pwe Isip eni riaffou. Nupwen kopwe tupuno ne pwan niwin sefan ngeni Isip, iwe usap sinei pwe ifa usun om kopwe manau, an om ka niwin sefan ngeni Isip. Ach sine we mei mwanecheno, pwe niwin sefan. Ina ach ena feioch pwe ei Kot mei chok kitikich ach sipwe niwin sefan. Iwe ika en emon mei chuen kamorucheno, mei wor ena chance, Kot mei pwan kokko sefan om kopwe niwin sefan. Iwe koni wes, kena wes nani, mi murinno kopwe niwin sefan ngeni Jises. Pwe ach niwin sefan ngeni Jises ina ach anaemon. Apasa praise the Lord. Lord. The Lord.